Ibolo kwir oko. Aleluya! Ee, jo, yin iwot kuno ote gamo identity card-di, ote scanning ite kobo ni, "Sorry, Aceng Ocero, yin ibolo kwir oko." Mono nwoŋo ber enno? Bolo kwir obedo tweroni. Tin niaŋ wunu, ŋattoro myero pe kwal nambani te wot bolo kede kwir me kwalo kwir. Jo a tye ogoo plan iye tye apol, pien gin oŋeo ni Lango maro Aceng Ocero. Aleluya! Me aryo, yin icoo i diki ite nwoŋo ni oyimo loan i wii. Otimo ŋo? Kun pe ikwao loan. Wun jo ikan ikwao wunu loan? Inwoŋo loan tye i wii, pien yin imio nambani, jo te wot tic kede me gamo loan. Pe imi nambani. Ka imio nambani, wot ikobo, "Amito nambana cawa-ni daŋ, dwoggo nambana, daŋ papara ame icoyo iye amito ka ite yec oko." Niaŋ aber. Me adek, ka tero i ot jok. Pien ka otero i ot jok, ka ote babaŋi oko. Yin doŋ diki mac ate neno ŋat acel keken. Aleluya! Yin imito ni nambani oter i ot jok? En a wun ipako wunu Obaŋa wokki. Iwero wunu kan ipako wunu Obaŋa. An aŋeo ni wun ducu imaro wunu Obaŋa adi? Pe dok Obaŋa aryo. Jo ame maro Obaŋa aryo ca gin owoto rweny gini, ento pe wan ikan-ni. Co pe omi NIN nambawa bot ŋattoro. Jo niaŋ aber? Aleluya! Yia yom ka iniaŋ wunu mano. Imiyo wunu nyiŋ kede telefon namba. Pien telefon namba i cawa okene, kadi an Aceng-ŋi daŋ amito goyo cim, te kobo ni, "Alo, man an Aceng Ocero. Akwayo ni ibolla kwir i nino dwe 15 me dwe me 1 i mwaka 2026. Obaŋa ony gum i komi." Nwoŋo atimo rac? Nwoŋo acwalo message mo. Ento pe apenyo NIN namba. Apenyo gire telefon namba. Pien telefon namba kadi yin pe imia, atwero daŋ wot gamo i bot MTN, nyo atwero wot gamo i bot Airtel mo. Ento pe NIN nambani. Iniaŋ wunu aber? Man doŋ amito lok kede jo apur, jo mene ame puro? Wun ducu ipuro wunu, potowu tye, daŋ adit. Pwod imito wunu kweri me pur, ya imito wunu trakta? Imito wunu kweri, imito wunu trakta? Imito wunu kweri, ya trakta? Imito wunu kweri? Korwu pe otop oko? Kwan en jo amito kweri. Man agot tyene. En imito wunu? Kwan en jo amito trakta. Aleluya! Gin ducu ber.